तो लग्गी संगियारो, एन अक्कुन स्वामी विवेकानंद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा रायपुर नू रअदन। इस्ते कुना एन एयर इंडिया की फ्लाइट ती नई दिल्ली कालू वाला रअदन। ई बेड़ा नू एन निमन स्वामी विवेकानंद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा गही बारे नू, अदी गही सुंदरता और खूबसूरती और बनावट गही बारे नू तेंगा बेद्दन। ई हवाई अड्डा सन्नी जरूर रई, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय लेवल की बहुत बढ़िया डिजाइन नंजका रई। और बहुत ही खूबसूरत रई। एयरपोर्ट एड़पा गही पचरी ग्लास ती बंचकी रई और उल्ला हूँ आर पार इथरई। अगर एड़पा ती बाहरी ती भीतरे एरोय होले भीतरे ता आलो गुट्ठी आर एका इलना हूँ इथरई। इसन सिक्योरिटी चेकिंग मना लगी। एयरपोर्ट के अंदर नू बहुत सारा सिक्योरिटी चेकिंग मन्ना ती पहले बोर्डिंग पास कमताना पड़ा रई। बोर्डिंग पास कमताना की काउंटर भवन नू कोरना गही जे दूरा रई, अदी गही ठीक भीतरे रई, अस्ते कुना कमताना पड़ा रई। ख़ोख़ा बोर्डिंग पास ओन्द्रअर की आलर ई सिक्योरिटी चेक ननू आलर गुसन बरनर। इसन फिर से आर गही बैग और उर्मी सामान गही दुबारे चेकिंग। बोर्डिंग पास कमताना ती पहले हूँ होन स्कैन मन चुकुर की। फर्स्ट फ्लोर गही वेटिंग रूम बा। इसन 8-10, आठ गेट बंचकी रई। फ्लाइट नू काला खतरी। इदिन किइय्या हूँ गेट गुट्ठी रई। एन अक्कुन मइय्याँ तल्ला नू रअदन। ढेर बग्गे आलर इसन रअनर। और टी स्टॉल रई। तंगआ तंगआ फ्लाइट गही इंतजार नना लगनर। इसन किताब गुट्ठी हूँ ख़क्खरई। ई तिंग्है बोर्डिंग पास हिके। टिकट एद ओली बोर्डिंग पास कमर चिअना। फ्लाइट नू सफर नंजका ती समय ही बचत मनी और बहुत कम समय नू आलर गेच्छा गेच्छा कुद्दनर। दिक्कत गा ईद रई का सिक्योरिटी चेकिंग गे, बोर्डिंग पास कमतआ गे और इबड़ा उर्मी प्रक्रिया ती गुजरारआ गे घंटों समय लग्गी काली। अन्ने आलारिन ने ओंगोन हूँ फ्लाइट नू मल्ला अरगका, पहें भविष्य नू आर अरगु रअनर। आर जब भी फ्लाइट अरगा गे बरओर तो तम्है आईडी धरनर नेकआ और टिकट प्रिंट नन्तअनर की उइनर नेकआ। अगर प्रिंट मल्ला होले अदिगे ई-टिकट मोबाइल में जे ईमेल बरई अदिगे जोगाड़ रअना चाहिए। होले काम किसिम गही झंझट मल मनो। और बटुआ नू पैसा जरूर रअना चाहिए, ताकि काम किसिम गही दिक्कत अम्बन मनन नेकआ। एयरपोर्ट एड़पा नू कोरओ बेरी आईडी गही एंड़ खेवा चेक मनी। उकर बाद टिकट गही चेक मनी। भितरे कोरओय होले निंग्है गने होचका बैग अरा सामान गही स्कैन मनी। अरे ई सामान स्कैन मनी का सामानन होई की बोर्डिंग काउंटर नू कालोय होले बोर्डिंग पास कमर की चिअनर होले सामानन पट्टा की माध्यम ती फ्लाइट नू तइनर की। बोर्डिंग पासन होअर की सिक्योरिटी चेकिंग गे काना मनी। सिक्योरिटी चेकिंग नू कंप्यूटर स्कैनर गही माध्यम ती फिर से रीचेकिंग मनी। ओन्टा ओन्टा सामान गही चेकिंग मनी। उकर बादिम निंगन भितरे गेट गुसन काला चिओर। फ्लाइट नू कोरआ गे जे गेट कमचका रई, असन कई गेट रई। उर्मी गेट नू अलग-अलग फ्लाइट इज्जका रई। आ गेट ही द्वारा ती नीन भीतरे कालम। असन फिर से टिकट नू चिकतारी गुट्ठी ही चेक नू। गेट नू कोरचका ख़ोख़ा फ्लाइट नू काला गे इदिम डहरे हिके। इबड़ा कुक्कोरी ख़ोख़ा ख़ोख़ा एन हूँ काला लगदन। इदा एरा, एन फ्लाइट नू उक्कन वेदन। इद एयर इंडिया गे फ्लाइट हिके, इद जंगला हिके, ई खिड़की ती बहरी ता सीन एरा गे अच्छा दव लग्गी। एंग्है बगल नू ओन्टा छोटे कुन मइय्याँ उक्की रई, अदी गही बगल नू तंगियो रई। थोड़ी देर नू, जोक समय ख़ोख़ा फ्लाइट उड़ियारओ कालो। और एंगा गे दिल्ली अंड़सा गे 1 घंटा 45 मिनट लगो। मौसम की खराबी की चड्डे काफी समय लग्गिया इदी उड़ियारना नू। और करीब करीब ये 10:30 बजे रायपुर ती उड़ियारो। हवाई जहाज करीब करीब 10 किलोमीटर मइय्याँ उड़ियारआ लगी। और ई बदाली ती हूँ मइय्याँ एलकेरा। ई जंगला हेके, बड़ा सुंदर एरा गे रई। बदाली नू काला लगी फ्लाइट, पूरा धुंधला रई। ई तेना हेके जहाज गही। एन हवाई जहाज ती इत्तकन और बहरी काला लगदन। ई पट्टा हेके अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, नई दिल्ली गही। इसन करीब करीब 150 गेट रई, देश विदेश ती और इंडिया ती हूँ इसन फ्लाइट बरई। और एन एंग्है बैग होआ ख़तरी गे पट्टा नंबर 3 नू काला लगदन। असन एंग्है बैग बरना गे इंतजार ननोन। और अदी हूँ ओनके बहरी उठूँ कौन। ए डेरा इदिन पट्टा हेके, इदिन फ्लाइट ती असन बरआ लगी उड़ा बैग। ई लेखा एंग्है दिल्ली बरना गही यात्रा खतम मंजा केरा। और एन धर्मेस गही दया ती बहुत अच्छा रीति ती इसन दिल्ली अंड़सकन केरकन। निमन बहुत बहुत धन्यवाद चिअदन ई वीडियो ने एरा ख़तरी गे।